Une volte, no mi visi plui ce partede che e ere, e veve di vinci le Juve. Dite che vinci le Juve cul Milan, che vinci le Juve. Ma no mi visi ce partede che e ere. Eco, mi plâs chel ca, Gattuso, la grinte che al à, le voie di zuiâ. Mi plâs tant. Ah, il vecjo Maldini, Cesarone, ancje lui, ma no cussì tant, no mi plaseve cussì tant. Plui so fi. A me mi displâs, sâstu parcè? Mi displâs, parcè che cumò zuedôrs talians come Rivera no 'nd è tancj, cioè no 'nd è, pal fat che, se son, e barufin e disin peraulatis e a àn nome pretesis e a me no mi plâs cussì. Invezit lui al ere plui educât e mi soi afezionade al Milan parcè che ancje mê fie e ere milaniste e parcè che jê e je lade a viodi le partede a Milan cul gno om, i ai fate le maie dal Milan cui fiars, nere e rosse, e i bergons blancs, e je lade vie cun so pari a viodi, parcè che i plaseve ancje a jê. Sacchi al ere il Dio vivente, invezit, oh, tal prin, cun che al à cjapât sù Capello, e disevin che Capello al fâs dut ce che al à dite Sacchi, no je vere nie. O ai il diavolo e i suoi profeti. Se san che o soi jo, puore femine, che mi interessi di calcio, certis feminis mi disin che o soi stupide. Ma a me mi plâs, e po mi jude a vivi, cjo. Beh, Costacurta al ten dûr ancjemò, a mi al è simpri plasût, ancje chel. Cumò un pôc mancul, nol è plui, cjo, a van sù i agns par ducj. Mi visi cun che al ere l'alenadôr Rocco, tant simpatic, chel benedet om. E cussì, ve, e cumò che o soi vecje, cussì o viôt ancje cumò, ve. Dutis lis partidis o viôt, mi displâs cun che e barufin, ma il rest a me mi plâs. Chel di un zuedôr che mi diseve che nol è propit dotât intal calcio. Mi displasarès che cjalassin Berlusconi invezit dal Milan. E il Milan al è il Milan, al è un zûc. No vin di meti le politiche cul zûc. A me no mi plasin chês robis li. E no le resonarai just. Come difensôr, Baresi mi à plasût tant simpri. Franco Baresi, no? No, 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 e voleve puartâmi a viodi cun che al è vignût il Milan a Udin, ma no ai volût lâ, parcè che jo, no mi va la confusion, o ai miôr jo di viodi par television. O sai che al veve une passion pai canarins, al veve une passion tai ucei, che mai chel zuedôr, ma no mi ven sù cumò il non. Vedìn. Benetti, al deve di chês botis tes gjambis. O disevi: ma cemût fasial a dâ tantis botis tes gjambis a chei zuedôrs? E cjo, al sbaliarà cualchi volte, no? Ancje lui, invezit di cjapâ il balon, al cjape le gjambe. E jessi cussì ninin cun chei uceluts. O cjali La 7 Gold, no? Che a fasin i coments. E chê o cjali simpri. Oh, cun che a fasin un fal a la Juve lu viôt subit. Cun che a fasin un fal a chês altris scuadris no lu viôt. Al dîs cussì, al è par sbali, a àn fat, no? Involontari.